Е кегий нах чӀоагӀа бакъахьа бар белгалбаьхача, мехка дӀакхайкабича. Е мохк хӀара дийнахьа вӀашагӀкхеташ мичаб? Белгалбаьха нах чӀоагӀа Ӏобеса. 30 секунд, 1 минута. Хьо уже Народный совет хьаеш вола. А, валац? Валац. Не кегий нах, халш, белгалбаьха. Халш бакъахьа бараш бувц, но цул тӀехьагӀа Народный совет. Кегий нах белгалбаьха, аз мехка чӀоагӀа къамаьл ду, фу тӀадувцар да. Хьажал, белгалбаьха, сога хьакхайкабаьр дӀакхайкабаьр бакъахьа бар аьнна. Сога хьакхайкабаьраш ераш ба. Зураба Муса ва цаӀ, Ауша Ахьмад-Башир ва шиъ, БӀаргой Ахьмад ва кхоъ, Амагачий Муса ва виъ, Павлов Ахьмад ва пхиъ, Хучиев Дауд ва ялх, Ужахов Малсаг ва ворхӀ, Горкхой Дауд ва, Кадзой Нурдин ва, Гаиев Висенгири ва. Уж я сога хьайна список. Уж кегий нах сона боаца, шоана боаца. Уж нагахьа санна мегаш бале, уж мегаш ба белгалбаха беза, Ӏотохаш баха хет сона. ХӀана аьлча тахана вай цу тохаш вай дӀаяьнна яьлча, уж вай хержа бац, вай хӀама. Харцо яхар да, хьалха кхерах со. Цу списка Дабек Бузаров Мухьмад-Амир вах. Вот цудухьа, хьажал. Цаца хьал там бу. Цудухьа, е кегий нах, аз хьан шун баха хет. Ай, хай, да, ва, хай, зали, зали, ве, ишта, су, бира, да, я, да, хай, да, ма, я, да, хай, без мол, ва, со, цудухьа. Я, да, хай, бе, нах, цу совете, вай мехка, срочно, хьагӀараш, баха хет чон, йига, давахаш, баха хет чон, хьада голосовать деш, баха хет цо. УгӀа дакъий беш наха духьал дийша, ряд дийша, угӀа деш да. Хьалали сабр дел, сабр дел. Голосовать дел, вот вопрос, вот дел, председатель, вот задал я чего. Всё. Голосовать дел, вопрос, вот. Ну, а я хочу предложение, сабр дел. Со духьал волаш хӀама дац из. Совет халча бара, е кхетадар халча бара, да, ну, из обсуждать деш, давай сделаем так. Народный совет халча бара, е решение принять де мегаш да, ну, кандидатура, а сразу из дякъе. А то, а то, тир вах. Сабр дел, масса, сабр дел, масса. Аз мягко так, хабра, хьамини. Сабр дел, Идрис. Мохи, председатель, и сабр де. Ай, сабр де. Повестка дня, сука, а вопрос поставить я, сука, вопрос ставить я. Сабр де. Ай. Сабр де. Не надо голосовать, идите, действуй. Хьажал, цу юкъе болаш нах, со бош ба, валлахӀи, билла, дика нах ба цу юкъе, Аллах, цу юкъе вай ана яц аз. Достойные люди, всё. Ну, а чё? Наша мелкая дочь, метрочки, кайпё, а по форме, кайпо, цигиш а союз создать, ну, у вас форме, кайпо, у вас вот союз создать, вы союз создать, я буду, что я, кайпё. Подумать я, взвесить я, не ищу. Спонтанно собрали, спонтанно деш хӀама дац. Народный совет, Халил, я, Шулха, я, Хусо, Идриса. Мазак, Фаргата, Хабай. Да. Алло, та, вы ночь, Халил, вот это, вы ходишь, да. Во, хьадро, тхога хьадул яхаш ма дарий шо, шера хьадул яхаш ма дарий шо, къоастаде яхаш ма дарий шо, хьадола саг вац шун, мича ба шун нах яхаш, къамаьл хьадеш латтий. ТӀаккха тахан е нах, хьа къамаьл тӀа ца ларча, мича харжа ба везаш, мича харжа ба, мича харжа де, мича чиз бут харжа, аз бут харжа, со кхеташ вац, со кхеташ вац. А? Тховра аьлар, ер Совет тейпов ингушского народа йолаш я, хьакъал латташ я. Совет тейпов хьакъал латташ хилча, естественно, создать йолаш хилча, цигиш представителаш болаш хилча, кхы Народный совет мала гӀулакха еш я, Идрис? Е Народный совет мала гӀулакха, сабр дел. Сабр дел, мала совет. Е Народный совет. Тейпов хаза нах я, ер кхы къамаш сади, вей додун сади комиссии, кхеташ болаш ба, яхь йолаш ба, бала дувцаш болаш ба. Комиссия алда, Народный совет, сая. Комиссия. Ай, хьабеза, сам начал, хьабеза болча да, хьабеза болча. Комиссия ал, совет ал, къадар ал, а там хьайна, хьабеза болча да. А буча ал чидал. Ну и да, дал да, ба, я, а саха. Сабр дела, аз хьакъ кхетар со Идрис яхаш. Идрис фу яхаш я шо, а? Нохчаша къамаьл дӀаде, хьаде, делегаци хьамхал ма ези, бо дӀаболба ма ези. Из комиссия кхетар, аз нохчаша вӀашагӀкхийтта, царца из бо дӀахьо болаш ба, комиссия определить де, хьайза йо, со мискъи тӀа йо. Ай, иш дукха дӀаяхар, хьо цхьа мискъи тӀа. Да. Хьо. Хьал дӀаяхар, Совет тейпов вай вӀашагӀкхийтача хана, Малсаг, Совет тейпов вай вӀашагӀкхийтача хана, со цигиш дӀачувена, вай къамаьл даьд. Наш оргкомитета цар предложени я, Совет старейшинаша цхьа къаьстта саг вӀашагӀтохаргба вай аьнна, аьлча, тхо раьза дац Совет тейпов иштта я аьнначул тӀехьагӀа, дӀавахаш Доскиев Мурада из предложить даьд, укх Совет тейпов юкъе боагӀаш болча нахага, вай Совет старейшин хьаоттаргья аьнна, цхьа из соцам баьб аьнна хеташ, дӀавахав со. ШоллагӀа, из аз оргкомитете цу кегийча наха да аьннад. Конгресс вай кийчъеш я, цу конгрессе из Совет старейшин утвердить дергда вай аьнна, къамаьл даьд. Из вай дийца дийцад, Малсаг. ТӀаккха, сабар де, со да аьнна валийта. Комисси вай, цу чу старейшинаш болаш, хӀара тайпан представитель болаш, цига бахаш болаш, Мержи, Аьккхи, Аьккхи яхай, ЦӀечой, кхы бола Оаскхой, цар тайпаш болаш, цар представителаш болаш, историкаш болаш ба, юристаш болаш, Ӏалам нах болаш, комисси создать даь, цу комиссе бух хьакийчбайта, вай болх шариӀа бахьан беза, шариӀа бахьан бергба аьнна, соцам баьб вай. ХӀанз ер хӀама де дезаш дац, Народный совет дезаш дац, Совет тейпов йолаш я, укрепить деш латт, 267 тейпов тахан фамили хьачуена, укх съезде хьабаьхка 1000 саг Ӏохайна, дагӀаш да вай. Цудухьа шоай дагӀо кхадар кегаца деш, вай Совет старейшин хьаяь, вай бохабар ден тӀехь хетсун. Ӏажал, кхы цхьа хӀама дар аз, со цхьа хӀама кхетац, Совет старейшин хила еза, но Совет старейшин конгрессе малаш гӀулакх утверждать де деза яхача хӀама кхеташ вац со. Совет старейшин а, Совет тейпов хуле, цхьаккха конгрессе цхьаккха хӀама утверждать де дезаш яц, Совет тейпов йолаш я. Идрис яхаш дола тӀа мел аз хӀанз кхетадеш Ӏа шоашта тӀехьа, цу юкъе нах включить даь, цу нохчашца болх хьабе болаш комисси, из Народный совет цу оалаш комисси, а ну вай хьайза деш да, Дала Ӏакъла духьал долаш хьал дац. Хьажал, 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 вежарий, вай фу дагӀа дувце тахан, вай из моттиг, тахан вай тейпан хоза болаш ба, селхан митинге хьабаьхка нах, деррига тейпан хьажа кхеташ хоза бац, ну, мукъагӀа сиха денна болх хьабаь хоза баш. Цу наха вай нохчашца цу доазолца комиссеца болх бе бац. Е белгалбаьха нах, е деррига хӀама довза долаш, укх тӀа чура болх беш, укх къаман юкъе дукха Ӏаьдала духьал латташ болх беш, шоай къаман яхь йолаш хьабоагӀаш нах ба. Цудухьа уж нах вай тахан срочно белгал ца боахе, вайна дукха хӀанзчул тӀехьа кхоана лома хац хилар, дукха зулам хилар тарлуш да, хӀанз хой хьал. Тахан нохчашца лаьца да хьал мишта да. Вай гунгой, тахан, да, фи мохаш, дагий мохаш, шоай герой волаш ва, депутат волаш ва, атта чувс тейпа дӀахоадийний, аз саг дӀаваддаьлар. ТӀаккха уж дӀахьа гулбелча, массадолча тейпан деш вай дезацар из. ТӀаккха из кхоана уж моастагӀий дукхагӀа хьабараш, е вай комисси ца ховш тахан. Цар яхар фуд, цу нохчаша йоах, ай, саг вача хьадоагӀа, тахан вай хов, мел хьабаь, мел латташ ба. Тахан вай моастагӀашта, вай ца дезар моастагӀашта, цӀа дог хьалсаг бац еш латташ, вай гӀалгӀашта, йиде къам, къаман хӀама. Е хӀама тахан гаьна дайта шоаш дац, даже цхьан дийнахьа гаьна дайта шоаш дац. Е кхоана ло пхур духур дац укх къаман юкъе. Аз мел, сел Карабулака хана хӀама довза, самарина, цу гӀорза гӀоз хана дайна бай. Цу любой моастагӀа тхьабараш ваза хьавена, Дала ца бурлой, аз мел хьога, цхьаъ цига хатар хуле, цӀий цӀе хьалъяла кхерам бола латташ вай къаман къам хӀама. Цудухьа цу комиссеца нохчашца болх бе болаш, гӀалгӀай къаман чухь беш бола нах дагабе болаш. Ер наха боза болаш, къаман боза болаш, къаман яхь йолаш, ер тӀа чура да ший ма нах довза нах бий белгалбаьхаш. Ер и тахан бохк ма бий ер, укх мехка тахан белгалбаьхача, хьан белгалбоахаргба ер? Иштта дукха ма бий, ара, укх мехка белгалбаьхаш нах ца хилча, цар болх бе бац, е цар тийша мохк бац. Цудухьа, уж нах белгалбаь, цу тӀа Ӏатохар, дӀахо болх хьабе бац шоай. Цудухьа, ер комисси, валлахӀи, комисси яхар шоай безам бала меан я, самоначало. Ну, ер кхоана, ховш ца ховш, цу нохчашта дийна, гӀий кайна тахан, хьал хьайна, хьан цӀен хана, фи бийш да дац чу аз. Цу Рамзана хов, цар хов, цу нохчашта физа, цу рух хьавеш да, цига хана мел са нах, фи оаш ца баьбар. Ай, сел Карабулака веча, е къам оаш ца дадорга, цу ховш вина вацас. Аз мишта оаш ца бал, е дерга дух хьале, а дина хьалвот е. Цхьа латташ хӀама да ер хезарга. Цу тӀа гӀо йитар, цу гӀо уже аз мел бицалдиг хьадагача, сийна тӀа хьалигаш хӀама да ер. Ер дехьа дичор, дас тӀехьа дас шот, уна кхоана лом ер сих, ер хьа комисси хаза бо, аз бо бити, хатар хуле, Даьла везар бехке ма оттабай. Цудухьа, е нах цу комисси, е комисси, короче, голосовать де, у мя ко хӀанз хьажа ба хет цун. Ладила, ладила, ладила. Цар дел хӀанз шо кхийтар яхачо. Из комисси йицу юцу. Народный совет яхар орган я, хӀанзчул тӀехьа укх мехка мел дола гӀулакх леладе дезаш. Укх съезде вӀашагӀкхийтта, из орган вай тахан создавать дац, из орган я уже. Ер тайпара вӀашагӀкхийтта. Нагахьа санна Народный совет е безам бале, Народный совет уж хьавӀашагӀкхийтта, цига уж хьае еза. Но нохчашца болх хьабе болаш бола комисси, временный орган я, нохчашца границы определить сделать. Из комисси, из этих членов хьае безам болаш бале, комисси по определению границ, из комисси по определению границ, цу комисси болх границы чакхъяьнначул тӀехьагӀа бал, из комисси, из яле, цу гӀулакха со духьал вац, из голосование поставить йиш я. Хьажал. Малсик, Малсик. Да. Хьажал. Цу комиссе юкъе, цу комиссе юкъе Идрис хилац. Идрис цӀи яц. Идрис, Идрис, комиссия. Нет, Саид Идрис, Валерий обязательно. ХӀанз Муса дош да, Бисмиллахьир-рахьманир-рахьим. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Ваша хетар беркате хилда вай. Валлахьи, дер дий хьона, къайгача хӀама хьагулъяхар ер да. Оал дий хьона, укх чура хьатӀаэшденца, из мохк вӀашагӀтоха гӀерташ а, бакъдар дала гӀерташ а, кӀезига тхоай аьттув болаш ца бар къахьийгар оаха. ТӀаккха цу мехка ваха болх беча хана, эггара хьалха дий хьона, Совет тейпов дий хьона, тейпан хоржа-хоржаш дий хьона, из болх бе баяна, из Ахьмад-Башири, Алшов, Малсагеши дий хьона, тейпан хьалваьккха, из Совет тейпов дий хьона при главе хургьяц, е Совет тейпов дий хьона ингушского народа хургья аьнна, цу юкъера дий хьона, ший къамаца бала болаш бола нах хьаарабаьха, тӀаккха нах тӀабоалаш моттиг яцар. Къа хьегаш, хьегаш, хьегаш дий хьона, тахан действительно дий хьона, мел яр 200 с чем-то яр уж тейпаш хьавӀашагӀтеха, ва мини. Уж хьавӀашагӀтеха, ер ба мохк. Действительно, мохк ба ер. Вайна е во мохк болаш, е во вӀашагӀкхийтта моттиг хилча, е президент ювцаш йола съезд езац, е конгресс езац, е кхыяр езац. Вот ер ба мохк. В вопросах, укх къаман мел йолча вопросашта решить де йиш йола мохк ба ер. Съезде ма дий хьона, цига дий хьона, укх дунен чу мел болаш бола чиновникаш а, гастролёраш а, укх дунен чу мел болаш бола нах хьавӀашагӀтехе цига. Цхьа съезд ю вайна ховш да, девятом яр, тринадцатом яр.